Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa-ize fo sina day no Umar Haruna. Inshallah, iri wane hunkuna video iri ga te no foto boŋ. Mate no boro ga te ka ni wane foto background wo ka? Ifo se no i ga ne background? Background ga ci ni foto ma sambu nango kaŋ ni za din, ma nangu barmay a se kaŋ ni waani wo-din. Nango kaŋ ni ga barmay, ni ga di da ni foto za, ni ga di hay fooyaŋ go ni wane foto banda. Danga i ma ne subu do no ni ma za, ni ga di subo din ga furo a ra. Mate no ni ga te ka nango din barmay ka kande nango taji? Inshallah, nga no i ga cabe araŋ se. Kaŋ manci nda kuukandi, i ma furo i video ra. Hala ba i ga furo i video ra, da hunkuna ga ci ni channel ra kaayaŋ sintinay. Da ni go ga video guna, ma guna ni wane kambe ŋwaari haray ni ga di hantum ciray fo go no kaŋ ga fatta. Hantum cira din ma naanu i se, da ni naanu ni ma guna a ga kande opalez hinka, afo go beene nda ganda, ma naanu i se beene wana. Day haray mo ni wane kambe wa do haray, ni ga di ni kambe ɲa dessin hinka fo go no, afo go ga guna ganda, afo go ga guna beene, ma naanu i se wo kaŋ go ga guna beene. Zama araŋ wane subscribe wo, da araŋ wane like wo, nga no ga cabe kaŋ video kaŋ i go ga te go ga kaanu araŋ se. Araŋ wane kambe ɲo din naanuyaŋo mo no ga i mo no gaabi i ma kande video tajay araŋ se. Da araŋ wane hantum cira din naano, zama wo-din no ga cabe kaŋ video kaŋ i go ga te ga kaanu araŋ se. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, i ma furo video ra. Ma guna boori, iri wane hunkuna video manci application ra no iri ga furo wala setting fo ra. Wane a si goy da kala boro wane connection wo. Zama hari no kaŋ ga dogon, a mana to application kaŋ iri ga goy da, iri ga di kaŋ a ga boro fooyaŋ wane lokaci sara i se. Nga ne, da ni furo ni wane, ni ma furo ni wane Google Chrome. Nga ne wane wo. Wane se no i ga ne Google Chrome. Boro fooyaŋ cellulaire mo a ga cabe boogu, boro fooyaŋ se wo hinne a ga cabe, boro fooyaŋ boogo hinne a ga cabe, boro fooyaŋ cira. Boro fooyaŋ mo i kulu marganta no a ga cabe, don mate kaŋ cine araŋ go ga di ay wano wo. Inshallah, wo-din ra no ni ga furo. Ok, sohõ iri ma furo a ra, ma naanu ya-cine. Da ni naanu, ma hin suuru hala a ma feeri. Inshallah, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine. A ga kande ni se mo haray ya-cine, neewo ni go ga di. A ga kande ni se neewo. Neewo, di neewo. Noodin ni go ga di, noodin no ni ga hantum haya kaŋ sohõ i ga cabe araŋ se. Ni ma connection wo tunandi zama kala da boro gonda connection. Ok, sohõ ni go ga di, ma guna a ma boori haya kaŋ ay go ga hantum. Remove. Remove. remove.pg. Ni go ga di mate kaŋ ay hantum, sohõ ma naanu ma lancer. Za ni hantum yaadin, ni ga di a ga kande nin danga nangu ya-cine, a ga kande nin, ni go ga di wayboro foto, ga ne ni se remove image background, 100% automatically free. Sohõ, ma candi ka ne kaŋ ne ni ga di ne flèche ize alhaalo do, upload image, ma naanu. Da ni naanu hinne ma hangan kayna, a ga konda ni wane fotey do. Di ni wane fotey ne ya-cine. Sohõ ma guna foto kaŋ ni ga ba ma wane background wo barmay. Ni ga di a kaŋ ni ma candi ka kala a ma ka ganda. Sohõ iri ma za zankey ni wane foto, boro wane, wane wo kaŋ ni wane background wo barmay. Sohõ ma naanu ya-cine. Da ni naanu ma ka neewo, ni ga di neewo, Done, ma naanu ya-cine. Sohõ da ni naanu, i ma hin suuru, araŋ ga di a go ga zuru ya-cine. Araŋ di nga ne a kand'a ya-cine, araŋ go ga di. Sohõ araŋ di a na barmay no. Sohõ da i ga ba r'a ya-cine, i ga hin ga fay d'a wala binde, i ga ba i ma couleur yaŋ select. Neewo kaŋ araŋ go ga di yaŋ. Ne no boro ga koy couleur yaŋ daŋ a ra. Neewo kaŋ ni go ga di. Da ni ka neewo ma naanu ya-cine. Da ni naanu, ni ga di a go ga windi, loading image. Sohõ ni ga di a ga ka ya-cine. Araŋ go ga di wala? Sohõ araŋ go ga di foto. Sohõ nga ne, mate kaŋ cine a na hayo da. Sohõ da wane no iri ga ba ya-cine, iri ma naanu ya-cine. Da iri naanu yaadin, i ma ka neewo beene. Neewo beene hantum boogo wo kaŋ araŋ go ga di neewo, download. Nangu kaŋ da français no ni cellulaire ga, a ga cabe ni se télécharger. Neewo, a ga cabe ni se télécharger, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ma hin suuru, ni ga di a ga cabe ni se. Ma ka ne ganda, ganda wana do neewo kaŋ ni go ga di, nga no ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu, ma ka neewo, ni go ga di neewo, hantum boogo do ni kambe ŋwaaro haray, ma naanu. Da ni naanu hinne, ni ga di neewo, a ga cabe ni se kaŋ good, nga furo, preview, a furo no. Sohõ da ni ga ba ma di a hinne ga naanu, sohõ i ma fatta ya-cine. Sohõ ne mo araŋ ga di ne ganda, ne ganda mo couleur no, nga wo sohõ a si boro daŋ game kulu wane couleur, couleur kaŋ dumi ni ga ba foto a ma goro nda. Nga ne sohõ i ma fiza couleur kaŋ i ga ba. I ma di couleur kaŋ ra i ga daŋ. Sohõ day i ma sambu couleur kulu kaŋ day no, za day kaŋ i go ga cabe araŋ se no. Sohõ i ma naanu wane ya-cine. Nga mo da ni naanu, nga mo hala ka sohõ day ne beene hantum boogo wo do. Araŋ ma ka ka nga mo naanu ya-cine. Da ni naanu, araŋ ma hin suuru, araŋ ma ka neewo, araŋ go ga di neewo. Neewo sharing image, neewo da boro ba ma samba boro fooyaŋ se. Yaadin, neewo mo da ni ga ba ma gorandi ni cellulaire ra, nga no a ga boori nda. Araŋ ma naanu ya-cine. Da ni naanu hinne, ni ma ka neewo, ma naanu. Da ni naanu hinne, araŋ ga di a ga goro. Da a goro, da araŋ ga ba araŋ ma naanu ka di a hinne, araŋ ma hayo, araŋ di a bananta day no, mate kaŋ cine no boro ga te day no. I ga ŋwaaray mo, da ni video guna ka ban, araŋ di a ga kaanu ni se, a ga kaanu araŋ se, araŋ ma a samba araŋ wane ɲa-izey groupey ra, WhatsAppey ra, Facebookey boŋ, da Telegram, Instagram, YouTube, sorry, ay ne YouTube. Araŋ ma samba araŋ wane ɲa-izey zarmey se, ngey mo ma du ka di a, ngey mo ma du ka du video anfaano. I ma ne araŋ se, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Araŋ ma si dinya mo araŋ wane subscribe da araŋ mana naanu. Araŋ ma naanu i se hantum cira din kaŋ ga fatta araŋ wane kambe ŋwaaro haray. Zama nga no ga naŋ i mo i ma du ka i wane lokacey sara araŋ se, da araŋ go ga wo-din naanu i se. Nga no ga naŋ i mo ma i lokacey sambu, i ma video yaŋ te araŋ se kaŋ ga i nda araŋ kulu tonton, inshallah. I ma ne araŋ se, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Hala ba ay ga hay ma, okay.